السلام علیکم، بلوچستان میڈیا نا سنگت آک، دا ٹائم آ کرے نن کھڈ کوچہ ٹی ان، اور کھڈ کوچہ نا یقیناً دا علاقہ ٹی کرے، دا ٹائم آ کرے اسماعیل بلوچ صاحب تون ہم موجود ان، اور کرے کھڈ کوچہ ٹی انت واقعہ اس مریکک تو اسماعیل بلوچ کرے تینا مدد تینٹ کرے ہمو مریض آتے کرے علاج کیکک اور زخمی تے کرے پٹی دائی کیکک اور کوشش کیک کرے اگر مستونگ نا ہاسپٹل، غوث بخش ہاسپٹل آ اونگ راہی کیک تا، اگر کوئٹہ ریفر کروئی مریس تو کوئٹہ ریفر کیک تا، اور نن خننگ ان ساتھ ساتھ کرے داڑے کرے او اسپتال اس ہم جوڑ کرینے تینا مدد تینٹ، انتئے اوڑے اسہ کلینک اس اسکہ چنکو، تو اوٹی کرے پیشنٹ آک بسرہ یا زخمیک بسرہ تو اوٹی او سہولت الو۔ تو دا اسپتال ءِ تینا مدد تینٹ جوڑ کرینے۔ تو نن اسماعیل بلوچ آن ہرفینہ کہ دونو فکر سوچ اور دا ٹائم اسکان، ہرا ٹائم اسکان افتتاح ءِ کہ دانا ہم ہرفینہ۔ جی اسماعیل صاحب، دا حوالہ ٹ انت پاننگ خواسہ؟ بھاز مہربانی، بھاز شکریہ بلوچستان میڈیا نا، نن شکر گزار ان کہ او وقتاً فوقتاً ننے ٹائم ترسا کیکک۔ تو ہندن کہ نن مالو ہم نی بسس، او ٹائما کاریم تا شروع اسکہ، داسہ الحمدللہ کاریم تا کرے میڈیکل ایمرجنسی نا الحمدللہ کمپلیٹ ءِ۔ ترقیاتی زی آ تا کاریم مچٹ اس مرسا کننگ ٹی ءِ۔ ایلو انشاءاللہ بھاز زو انشاءاللہ نا چار دے پنچ دے ٹی انشاءاللہ نن اونا افتتاح ءِ کینہ۔ جی۔ تو مون مستی ببو کان بو۔ جی ہو، ببو کن۔ اور نن نمے انشاءاللہ مونا کرے وزٹ کینہ جی، انشاءاللہ۔ دے نا دا ہندن کہ گاڑی کنا سلوک اٹ تہ دا کرے ایمبولینس نا جاگہ ءِ، نن ایمبولینس کہ جوڑ کرینن تہ اگر سرکار نن تو تعاون کرے یا پین کس اس تعاون کرے تو دا ایمبولینس نا جاگہ ءِ۔ جی، اوکان پد کرے ولا کرے دا ننا کرے ایمرجنسی سینٹر نا کرے مین دروازہ ءِ۔ ہندن داٹی کرے ٹوٹل کرے 10 کمرہ ءُ، مختلف ایلو دا کرے کنا۔ جی، دا میڈیکل ءِ۔ اور مون مستی نن نمے دینک دا کرے لیڈی ڈاکٹر نا کرے نن روم ءِ اوڑکن جوڑ کرینن تہ کہ انشاءاللہ نن لیڈی ڈاکٹر آتون رابطہ کرینن، او ہم انشاءاللہ بھاز زو برور انشاءاللہ۔ اور مونا کرے ننا دا کرے دا، جی، دا کرے کنا دفتر ءِ، مین دفتر ءِ کنا دا، داسکان کاریم کرے چالو اٹ تہ انشاءاللہ کرے بھاز زو کرے کمپلیٹ مریکک۔ اور دا کرے کنا مین ایمرجنسی ءِ، شش بیڈ نا ءِ۔ تو دا بیڈ آتے ہنداڑے تینٹ اپنی مدد آپ جوڑ کرینن اور کہ ارے مزید انشاءاللہ کوشش کینہ کہ بیڈ ئنا ننے ضرورت ارے پین نن جوڑ کینہ نا، انتئے کہ داڑے تو نے مالو ہم خبرے کہ روڈ ایکسیڈنٹ آک بھاز مریرہ۔ دے ئنا نن چار پنچ دونو ایکسیڈنٹ اریر اریر نا، تو داڑے پین ہندنو سینٹر مینٹر افک پین نا، ارے ہم لیکن مچٹ مرو ننا ایریا غاتیان۔ تو ہندن کہ ارے داڑے ننا تینہ تا فرسٹ ایڈ تینہ تا، دا نن تو کہ ارے اسٹاف روم اسے اور کہ ارے اسٹ کہ ارے داڑے سیڑھی بریکک، لیڈی ڈاکٹر اگر شام ئنا رہائش کرے دا جاگہ اوڑکہ اسٹاف روم ءِ، پدا زی آ اونا جاگہ ءِ۔ ہندن نن نمے مون مستی درسا کانہ، دا نن تو کہ ارے اسہ وارڈ اسے تو داڑے کہ ارے مریض آتے نن کہ ارے ایڈمٹ ہم کننگ کینہ۔ اور اوڑتون ساتھ دا کہ ارے نن تو لیبارٹری ءِ، لیبارٹری نا کہ ارے روم ءِ، اور دا کہ ارے ننتون کہ ارے لیبر روم ءِ ننا، ہندن اوڑتون خڑکا کہ ارے لیڈیز روم ءِ ننا، دا ویٹنگ روم ءِ لیڈیز نا۔ ہندن داڑے پین سہولت ہم ارے واش روم نا ایلو نا؟ جی ہو، واش روم کہ ارے کمرے ٹی ہم ارے، لیڈی ڈاکٹر نا کمرے ٹی ہم ارے، ننا وارڈ ٹی ہم ارے، اور زی آ ہم کہ ارے نن، دا الحمدللہ کہ ارے ننا غٹ ئنا کسر ہندا کانے کہ ارے قلات، منگوچر اور میر خالد جان نا ہم ہندا کانے کسر، ضیاء جان نا ہم ہندا کانے اور آغا عمر ہرا کہ ننا سینیٹر ءِ اونا ہم، اور ہرا کہ ننا ایم این اے، آغا محمود شاہ صاحب اونا ہم ہندا کانے کسر نا، اوفتیان ہم ننا اپیل ءِ کہ داخس تینا مدد ئٹی کہ ارے ہاسپٹل ئس جوڑ مسنے تو ببو کہ نم ہم ننتون کہ ارے مدد کبو۔ داڑے ننے ایمبولینس نا ضرورت ءِ، سیکشن مشین نا ننے ضرورت ءِ، ایکس رے مشین نا ننے ضرورت ءِ اور زی آ ہم کہ ارے کاریم چالو ءِ، اوڑے، پنچ اور شش کہ ارے کمرہ جوڑ مننگ ٹی ءِ۔ الحمدللہ اپنی مدد آپ کہ ارے 6 سال نا دا کاریم ءِ ای کرسا کننگ ٹی اٹ نا۔ تو نن حکومت آن ہم ہندا اپیل کینہ کہ ببو ننتون مدد کبون۔ جی۔ تو دا حوالہ ٹی مطلب اینو اسکان کس بسنے، ہرانے وزٹ کرینے؟ جی نہ، خاص ہندن حکومت نا نمائندہ اس یا پین کس اس کس بتنے، البتہ گڑاس ہندنو خیرخواہ و سنگت ارے، او بالکل بسنو، وزٹ کرینو، او ہندا ایلو ءِ کرینو کہ ننے آن اخس کہ مریک، نن انشاءاللہ کوشش کینہ کہ بیڈ اس، چیئر اس یا پین ہندن ضرورت نا سامان اس انشاءاللہ نن نم کن پیدا کینہ انشاءاللہ۔ تو ہرا ہراکا مریض آک ہم بریرہ، مریض آک ہم لیکن جو مریض آک ٹوٹل کھڈ کوچہ غان بریرہ۔ دا کھڈ کوچہ نا مین یعنی جاگہ ءِ تہ، دا سائیڈ انا ہم مخلوق بریک اور دا سائیڈ انا ہم مریک۔ منگوچر، منگوچر اٹی ہم کہ ارے، خالق آباد منگوچر اٹی ہم ایکسیڈنٹ آک مسنو، اکثر داڑے ننے کنے ایسنو تا، تو داڑے فرسٹ ایڈ کنا کاریم دادے، فرسٹ ایڈ ایتوہ تا نا۔ پدا نواب غوث بخش ہاسپٹل ہم سر کیوہ تا، اور اوکان اگر سیریس مسر تو تینا گاڑی ٹی یا ایمبولینس نا فیس ہم ای ہمو 1650 روپئی اودے ہم تینا جیب آن وخت اس ایتیوہ۔ گڑا کہ کڈنی ہاسپٹل مس یا بی ایم سی مس، سیول ہاسپٹل کوئٹہ مس، اوڑے اپنی مدد آپ یعنی سر کیوہ تا۔ تو گڑا ہراتم داسہ افتتاح خیر اٹ کرو؟ انشاءاللہ بھاز زو، انشاءاللہ نا چار دے اور پنچ دے نا اندر اندر اٹ انشاءاللہ کہ ارے گڑاس کاریم تا کہ ارے چالو ءُ، اوفتے کمپلیٹ کیوہ، پدا انشاءاللہ گڑا افتتاح تے کرون انشاءاللہ۔ لکھ منت وار اسماعیل جان، بھاز بھاز منت وار، شکریہ۔ نما بھاز منت وار۔ بھاز منت وار۔